Echa Akashvani Itanagar, mula puchi jasur lukhege asuli ni etani chi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Chhattisgarh atika machi 33,000 done mambe crore paure project ma he Prime Minister Narendra Modi me buni Bilaspur atikone ayo paha bada ahoga. Prime Minister me ayo paha ba project ma Prime Minister Awas Yojana koko mane 3 lakh ome, 130 PM Shri school, 540 kilometer petroleum pipeline done atiko bache o ai chende khyapraga da la hoga. Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me buni Itanagar chi Raj Bhavan mane echa ho ne hendo Arunachal Pradesh Sanskriti, Parampara aur Kala Tyohar akhanegama Monpa, Adi, Puroik, Wancho done Nyishi lapra ge Arunachal Pradesh machi tribal ashe na kya imu tando giga bada la hoga. Government me atika chi ashe na lapra ge culture yechu buha buga oda ne Governor me a festival ma chicha ma maho la bada ahoga. Etani Muslim imu me Eid ul Fitr enaga maho India tika emama chi Muslim apuya liya aya thalombo keba ipandu iga ibana khujida ne Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me la hega ne Ramjan ela doba machini Eid enaga me atika chi muke ba kho no anga ipandu itu ambu achiga arya chi mawujida la hega. Chief Minister Pema Khandu me buni West Kameng District Kalaktang atika ma 126 crore paure mwe project achi tega na cha alapra akachi ha dega ne a project achi tendo pao Kalaktang atika machi development jo ma he karya chi bao chi mawujida la bada ahoga. Chief Minister mambo Home done Indigenous Affairs Minister Mama Natung, Arunachal Pradesh BJP President Kaling Moyong done baha Chief Minister shaiba PK Thungon me gimbya bada ahoga. Indian Express ahojopra me India machi imu amando imu 100 ketega bama Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu me 61 lombor ma khe bacha he pramba buda ne Deputy Chief Minister Chowna Mein me laga ne Khandu me atika pramba ne jone age bane ali amu ke tega babuda lagachi. Deputy Chief Minister Chowna Mein me Namsai MLA Chau Zingnu Namchoom me buni Namsai machi Jivaka Hospital tamako me ayo pahanga bada ahoga. Doctor Suphajing Namchoom me a tamako pra ne jone bauchi ma ujida ne Deputy Chief Minister me lagama ho. Bahai chachi ahoyega Doctor Jivaka Kumar bacha amu mane aji tega ba a tamako ma general surgery, ame apugya ge ba gynecology, alabo ke ba pediatrics anga minga lambro edo ne ikisa embe pu test atu susi ga oda la hoga. A tamako me Namsai done atika epe nga chi nga tho minga lambro tando arao chi ma laga. Tawang atika machi imu me hathumun bumbo ikisa amwe aye ga hai ma pe a ega jiga aro cha Tawang MLA Namgey Tsering me buni Tawang DC office mane anapra done ikisa api bumbo hai thaba eno ya organic manure chi api bada ahoga. Pakua api ta ye chi pua asala entomologist KB Kayastha ne SMS Lakshmi Priya Bora me adu mane hai kaptumbo mane buchi pua ahiga bada la hoga. Arunachal Pradesh machi Kumkum me Lower Subansiri, Papum Pare, West Siang, East Siang done Anjaw district ma abunya naya ayo sada ne India Meteorological Department IMD machi me la hoga ne Arunachal Pradesh machi atika brag ma he arunya maya o sada la hoga. Ayu olambo Bihu ashe na ahiucha Assamese Association Itanagar me buni na holomani ga bane workshop akapagamba Padma Shri Award gaiga YD Thongchi me buni Itanagar chi State Science Center mane ayo paha bada ahoga. Me alambo me a workshop ma khimbe gane Assamese machi culture yechu ahito jiga uchi ma laga. Etani chi Idu Mishmi aho ali ma o dobaye.